Cãmbãnjli di-Avdela, di Nushi Tulliu. Foclu ardea pi agalea tu vatrã, asprãndinda unã cãninã bunã shi evyisitoari. Leamnili, anviscuti tu pira galbinã ca safranlu, s-avea prifaptã tu un cuculici di jar anyilicios, niscãnti, cama udi, cãrtsãnea shi canda ti angãsãia pri somnu shi anyisari. Ãn casã eara isihii. Nafoarã, nã furtunã zurlã bãtea pi sum streahã, aurlãnda ca nã zulapi pliyuitã. Ploaia cãdea toropati, aua speasã shi cu vreavã, aua rarã shi minutã, cum u dutsea bora di cãtrã muntsã. Alargu, cãtrã mãgula di la Crutsea Mari, chinjlji ascutea nã lavã di toamnã, aurlãndalui ca nã boatsi nicatã shi umplãndalui dzarea cu un hior mãrinos di jali. Prit lava frãndzãlor uscati shi pãrtsãliti a ponjlor dit gãrdinã, s-alidzea shi ca un plãngu di viulii, tsi yinea di dipãrtãri nicunuscuti. Shi cãti un shclim di pulj cãlitor, chirut, didea scutidiljei shi a tãtseariljei di noapti unã milanculii shi cama cãhãroasã. Ascultam cãnticlu a ploailjei shi a vimtului shi anyisam, purtat di minduieri. Unã priducheari mãrinoasã nj-anvirina suflitlu. Tati a meu avea vgatã di vãrnã sãptãmãnã shi nu s-avea turnatã nica. Shi eara noapti anda vdzi. Unã noapti tut ashi mãrinoasã shi nutinoasã ca tora seara. Doi picurari armãtulats lu nsutsirã tu fugatã, eara dada pãrea multu gãilipsitã. Ca canã oarã, mi bãshe tu vgari shi nj-dzãsi s-hiu fronim, s-ascultu di mana. Dealihea cã shi multu fronim nu earam mini anda cilimean, ama nu earam shi ahãtu znjarcu, ta s-nj-arshunedz pãrintsãlj cu faptili meali. Cãtse maca nj-dzãsi tati ta s-hiu fronim? Shi iu s-avea dusã el cu murgul a lui livendu shi sarpitu ca giritlu? Cã shi-lo tufechea cu el, nu mi ciuduseam, cã ashi eara adeti tu atsel chiro, celnitslji purta arma ti cãtrã iutsido. Ama ta s-fugã noaptea, cu picurari dupã el, aestã nu achicãseam shi nu puteam s-nj dau giuiapi. Nji si pãrea cã un mistiriu s-ascundea iuva, shi mi ampuliseam s-aflu nã noimã, ama vanãtã nj-eara ampulisirea. Shi tora, cãndu furtuna s-frimita mãrinatã, io, muljat di dugoarea cãninãljei dultsi, minduiam cãti shi cãti. Nacã s-avea dusã tsiva furi la turmili a noasti di oi, ta s-li pradã ca alti ori? Duchea tati vãrnã piriclju di fudzi ashi pri ascumta? Nacã tsiva di-l climarã exusiili di polea di Grebini, ta s-lu ntreabã cari shtii tsi? Tu mintea mea di ficiuric di 12 di anj, nj-fãndãxeam turlii, turlii di ntribãri ti ciudã. Shi nai multu mi anvirinam anda u videam dada cum shidea mãrinatã, salbitã shi gãilipsitã, ca vãrnã tsi nu shtii tsi adutsi dzua di mãni. La nai minut halat tsi lu avdza, s-lãhtãrsea, ca acãtsatã di heavrã, sh-ducheam cã suflitlu lj-ardi tu fleama tiranjlui, ca pirli dit vatrã. Tut ma vream s-u ntreb iu vdzi tati, sh-nu shtiu tsi priducheari vãrtoasã, ca nã noimã bunã, mi angãsãia s-afirescu aestã ntribari. Tãtsearea noaptiljei, furtuna di nafoarã, mintearea fisiljei, tuti, tuti nj-didea unã siyisi tsi nj-pindzea suflitlu trã mutari sh-ribilipsiri. Cãtse, ma eara vãrnã piriclju, cãtse tati nu mi lo cu el? Cã eram sh-eu mari tora. 12 di anj suntu 12 di anj. Puteam s-hiu elipsi tu vãrnã zori. Fricos nu mi shtea, sh-ahmac nu eram. Cãtse nu-nj dzãsi tsiva? S-frixea ta s-nu lu agiungã vãrnã taxirati pi tati? Eram criscut di chicusearea mea, cã nu mi deadi di mãnar, ashi cum minduiam eu cã lipsea. Hei, lai ficiuramea giãmitã! Mãrata manã shtea cãt mi cusuiam shi mi mutrea cãshtigoasã. Bãga oarã la tuti minãrli a suflitlui a meu, yilisiti pi mastea mea, shi unã hopã nj-dzãsi: Cãtse nu ti badz, puilu ali dadi? E amãnatu. La tsi ti mindueshti? Nu ti frimitã ahãtu. Hii nica njic ta s-hii ahãntu gãilipsitu tru irnji sh-gaileadz. Vedz-ts di gioaca ta, cã va s-yinã sh-chirolu a cripãrlor. Nu aprãftãsi s-bitiseascã dada, sh-cãnili a nostu, Belu, ahurhi s-alatrã fuviros. Shi dupã el, cãnjlji a vitsinjlor loarã tuts di alãtra, niscãntsã cu boatsi vrãhnãsitã, bitãrnã, altsã cu boatsi subtsãri di cãtsãlitsã giamits. Vrui s-ansar la firidã, ama dada mi acãtsã di mãnicã shi cu dzeaditlu la gurã nji featsi cu noima s-nu mi min. Dapoa, suflã lamba shi cãdzu pi dzinuclji dinintea icoanãljei di asimi. Lj-avdzam adiatlu mintitu shi cum lji bãtea inima, shi achicãsii cã vãrnã lucru nibun avea s-facã. Shi fãrã ta s-voi, mi minduii iara la tati. Mi aprucheai di mana shi lji ciuciurai: Aruvealili! Iu suntu aruvealili? Au fushecu tu eali? Ea nj-astupã gura cu mãna shi nj-dzãsi s-tacu. Dapoa, cripã niheamã cãpachea di la firidã, ta s-mutreascã nafoarã. Nafoarã eara scutidi, chisã cãtrani. Cãti un sfulgu aspãntica noaptea cu pirili, tu apuvrii eara pãdurea, murmura pondã shi di jali. Anda scãpira fleama, lunjina udãlu ti un stic di oarã, sh-bumbunidzatlu s-avdza di diparti, ca un talar veclju tsi s-arvãieashti tu unã aripidinã chitroasã. Cãnili s-disica di alãtrari shi unã boatsi traptã, tut didea s-lu ãmbunã cu zboarãli: Belu! Belu! Na, Belu! Sh-ducheam cum arca cumãts di pãni a cãnlui pistimen, ta s-lu irinjipseascã. Dada, gãilipsitã shi aspãreatã, trimbura ca frãndza pi veargã, minatã di vintu. Io ancãneam tu suflitlu a meu, cã nu mi-alãsa ta s-ljau aruvealili. Mãratlu cilimean. Tu soni, s-avdzãrã ciocuti pi poartã, dapoa iara, sh-alti ciocuti, sh-alti, sh-deftura aguderi di chitritseali pi cãpãchili di la firidz. Tsi easti, mana? Cari s-hibã? Cãtse nu mi alash s-ntreb di la firidã? Zurlisish? Lipseashti s-hibã tsiva oaminj arãi, tsiva furi. Oaminj arãi? Sh-tsi cara? Poarta nu e ncljisã? Sh-casa e sãnãtoasã? Sh-aruvealili? Aruvealili. Maxus eali nu-nj didea arihati. Di unã cali, mi zmulshu dit bratsãli ali dadi sh-avrapa ca nã virviritsã ansãrii la firidã sh-aurlai: Cari e aclo? Nipoate, dishcljidi avonjea! Vedz, dada, ti aspãreash ti tsiva. Tea, easti Mitruli. Mitruli eara un di picurarlji a noshtsã, om tricut sh-pistimen, lu cunuscui dupã boatsi. Dada mea, cari nica nu pistipsea, mi dãnãsi sh-neasi la firidã s-ntreabã: Tini eshti, Mitruli? Io escu, ma dishcljidets avrapa, cã nu-i oarã ti shinteari. Pãnã s-dzãts tsintsi, poarta fu dishcljisã, shi Mitruli, bunlu shi pistimenlu Mitruli, alinã scãrli tu nã adiljeatu, shi salbitu, ãncãnindalui, cu perlu alãchit di frãmti di ploai, dzãsi tu hunjii: Loats paradz, asimea, itsi avets axios, shi haidits avrapa, s-nidzem la mini acasã, cãt cama hunjii. Ma cãtse? ntribai io. Tora nu-i oarã ti ntribãri, va vã spun dapoa, ama hunjii s-fudzim, cã pisti un cireac di oarã va s-hibã amãnatu. Dupã ndoauã sticuri di oarã, poarta cãrtsãnea tu ncljideari, shi cãnili nã dea coada cum nã hãrsea. Nchisim prit scutidi, cu jgloatili hunisiti, shi ploaia didea versa.